السلام علیکم۔ سرائیکی دی مثال ہے، ماں ڄݨیندی ٻال، بھاڳ نہ ݙیندی ونڈ۔ کوئی بݨدے گھوڑ سوار، کوئی چھکیندے تنگ۔ ساݙے آن لائن کم کرݨ والیاں دی مثال ہی ایویں ہے۔ اساں مشورہ تاں ساریاں کوں ݙیندے ہیں، آن لائن کم سکھو تے ڈالر کماؤ۔ تے اوندے چوں گدا ادھے تے گھوڑ سوار بݨ ویندن، ادھے ولا تنگ چھکیندن۔ جیڑھے تنگ چھکیندن، او ولا گلہ ساکوں ݙیندن یا سکھاوݨ والیاں کوں ݙیندن۔ تے او ساݙا کم تاں راہ لاوݨ ہے، باقی کامیابی تے تساں کرݨی ہے، محنت ہی تہاݙی ہے۔ میرا مشورہ ولا ایہو ہے کہ کوئی ہک سکل سکھو، میں مینشن کر ݙینا اڄ کیڑھی سکل سکھو۔ ایسے تمام لوگ جیڑھے تھوڑا جیہا کریئیٹو ہن، جنہیں کوں ڈیزائننگ پسند ہے، او ورڈ پریس سکھن، ویب ڈیزائننگ سکھن، کوڈنگ والی نہ، جیڑھی سافٹ ویئر نال ویب سائٹ بݨدی ہے، او سکھن۔ ورڈ پریس تے وو کامرس سکھو، 2 مہینے لڳسن۔ اے سکھ کے تے ایندے نال کینوا ہی سکھو۔ ایندے بعد تساں ونڄو اپ ورک تے اکاؤنٹ بݨاؤ۔ تہاکوں اتھاں 60 فری کنیکٹس ملسن۔ کنیکٹ کیا ہوندے؟ کہ تساں کہیں کلائنٹ کوں اپݨا میسج بھیج سڳدے ہو، جی میں بڑا قابل ہاں تے میں تہاݙا کم کر ݙیساں۔ اگر تساں 60 کنیکٹ بھیجیندے وے تاں امید ہے تہاکوں 60 چوں ہک کلائنٹ مل ویسی۔ ورڈ پریس دی تے ویب ڈیزائننگ دی جیڑھی خاص ڳالھ ہے، او اے ہے کہ تہاکوں 250، 300 ڈالر دا ہک کمپلیٹ پروجیکٹ ملدے۔ اگر تساں مہینے چ ہک آرڈر ہی گھنو 300 ڈالر دا، تاں او تہاݙا 50 ہزار کنے زیادہ بݨدے۔ 50 کنے کیا، میں تاں آدھاں، اگر اوکوں ضرب ݙیو تو 50 کنے اتے ونڄ ٹپدے۔ تے لہٰذا ایسے تمام لوگ جیڑھے ایف ایس سی کیتی ودن، میٹرک کیتی ودن، او اے ویب ڈیزائننگ، ورڈ پریس والی تاں آرام نال سکھ گھندن۔ اچھا، کوئی بندہ نہ ملے تے یوٹیوب توں ہی سکھ گھندے۔ اے ساریاں چیزاں سکھ کے تساں اپ ورک تے ونڄو، اکاؤنٹ بݨاؤ، پرپوزل میݙے کنے گھنائے، میں تہاکوں پرپوزل ݙیساں۔ اوں پرپوزل نال تساں کلائنٹ کوں میسج کرو تے 60 میسج بھیجو۔ 60 میسج چوں ہک دا جواب ضرور آسی، ان شاء اللہ۔ تے جیلے نیت کرو، 60 میسج جیلے بھیجو، 60 پرپوزل بھیجو، 60 بندیاں کوں جیلے تساں رابطہ کرو، تے انہیں کوں لازمی اچھی نیت نال میسج کرائے، کہ ایکوں ٹھڳݨا نہیں کہ پروجیکٹ آوے تے تھی ونڄے، ایمانداری نال کرائے کہ اے پروجیکٹ ݙیوے تے ایندا کم اساں چنڳا کر کے ݙیسوں۔ مہینے چ ہک پروجیکٹ گھنو، 300 ڈالر مہینے دا کماؤ تے گزارا کرو۔ اے انہیں واسطے جیڑھے ساݙی طرحاں غریب غربا ہن، چلو بھئی کجھ نہ کجھ تھوک ڈٹ تھیوے پئی۔ انہیں کوں ای مشورہ ہے کہ ویب ڈیزائننگ سکھو، اللہ دا نام ہے سکھو، یوٹیوب کھولو، ورڈ پریس دے کوئی ٹیوٹوریل ݙیکھو، اپݨی مرضی نال ݙیکھو، چنڳے بھلے ہن، لائن لڳے کھڑے ہن۔ انہیں چوں جیڑھا تہاکوں سمجھ آندے، او کجھ سکھو، پریکٹس کرو۔ 2 مہینے تاں ناں نہ چوائے فری لانسنگ دا، 2 مہینے پورے سکھو۔ سکھݨ دے بعد ولا اپ ورک تے آؤ، 60 پرپوزل بھیجو، 60 چوں ہک پروجیکٹ تہاݙا آسی۔ اگر ولا وی نہ ملے، ولا تساں معذرت نال 60 پرپوزل دا او جیڑھا سکرین شاٹ ہے، او تساں بھیجائے میکوں۔ ولا میکوں یقین تھی ویسی، ہا، واقعی تساں محنت کیتی کھڑے تے پروجیکٹ نہیں ملیا۔ ولا میرا کم ہے، میں آپ کوئی کم ݙیواں، تہاکوں کم گھنا ݙیواں، تہاݙی پروفائل رینک کراواں، کجھ کراواں، او میرا کم ہے، میں آپ کریساں۔ جیڑھا تہاݙے ذمے کم لیندا پیاں، تساں ایکوں اڄ کنے سٹارٹ کر ݙیو، سکھݨ سٹارٹ کر ݙیو۔ ورڈ پریس تے وو کامرس سکھو، یوٹیوب تے سرچ کرو، شروع تھی ونڄو۔ ہاں، ہک کم دی ڳالھ، اگر کوئی تہاکوں آکھے، "جی، ورڈ پریس تے درے بندے کیتی ودن"، ہاں ہاں، ایکوں چھوڑ ݙیو۔ یار، درے بندے کیتی ودن تے کیا ولا ٻنہیں دی جاہ کائنی؟ ہے، کیوں کائنی؟ ہݨ سارے جو حافظ قرآن بݨ ڳئے ہن، ولا قہر پئے ڳئے، بھئی حافظ رلدے ودن۔ ادا جیڑھا چنڳا حافظ ہے، اوندی جاہ ہی ہے پئی۔ جیڑھا چنڳا قاری ہے، اوندی جاہ ہی ہے پئی۔ جیڑھا چنڳا ویب ڈیزائنر ہوسی، اوندی جاہ ہی ہے پئی۔ کہیں وی فیلڈ اچ، چاہے پکوڑے والا ہے، ریڑھی والا ہے، جیڑھا اپݨی فیلڈ دا تگڑا ہے، اوندی جاہ ہر ویلے ہے پئی۔ تساں اپݨی فیلڈ دے تگڑے تھیوو۔ اڄ کنے ورڈ پریس تے وو کامرس سکھو۔ ایندے اتے محنت کرو، 60 پرپوزل بھیجو، 60 پرپوزل دے بعد ولا میکوں میسج کرائے، یا گلے دا کرائے کہ ساݙا کجھ نہیں بݨیا، یا بھئی تعریف دا، اللہ پاک دی تعریف کر کے میکوں میسج کرائے کہ الحمدللہ ساݙا گزارا تھی ڳئے، ساکوں چنڳا رستہ مل ڳئے۔ شکریہ۔